دروت ءُ دراہ بات، شرپمندیں چاروک گوشداروکاں، من آں اسحاق خاموش۔ ہر ہند ءُ جاگہ نشت ات، وش ءُ دراہ ءُ سلامت بات ات۔ امروز ءِ بہار ءَ بات ات، گم ءُ گڑتی ما گندات ات۔ شرپمنداں، مرچی ما بلوچی زبان ءِ یک ورنائیں نبشتہ کارے ءِ باروا گپ جنیں، آئی ءِ پجار ءَ کنانیں۔ آ نہ ایوک ءَ بلوچی ءَ نبشتہ کنت، بلکیں آ براہوئی ءَ ہم نبشتہ کنت۔ اور جوانیں کستیں رجانکارے، آئی ءَ گل خان نصیر ءِ بازیں شعر کستیں چہ براہوئی ءَ بلوچی ءَ کستیں رجانک کتگاں اور پہ ما سر کتگاں۔ مئے مرچیگیں نبشتہ کاریں شاعریں واجہ وحید عامر۔ ما لوٹیں کہ واجہ وحید عامر ءِ پجار ءَ گوں شما بکنائینیں، تاکہ شما مئے بلوچی ءِ نبشتہ کارانی، رجانکارانی باروا بزانیں ءُ شمارا سرپدی برسیت۔ جی ہو، بیا رویں پجار ءِ نیمگا۔ بلے پجار ءَ چہ پیسر ما گوں شما یک دزبندی کنیں، اگاں شما مئے چینل سبسکرائب نہ کتا تو ایشی الما سبسکرائب بکنیں ءُ ایشی ءَ گوں وتی دوست ءُ سنگتاں شنگ ءُ تالان بکنیں۔ جی ہو، وحید عامر ءِ کہ ما گپا جنیں، وحید عامر بلوچی، براہوئی، اردو زبانانی نبشتہ کار، آزمانک نویس، پولکار ءُ لبزانکی ءُ چاگردی جہدکار وحید عامر بلوچ کستیں آ نوشکی یک دمگے احمد وال ءِ شیر محمد سمالانی میتگ ءَ 986 سال ءَ ودی بوتگ۔ بلے وانگجاہ ءِ ریکارڈ ءَ ماسٹراں آئی ءِ پیدائش ءِ کستیں رمز یا روچ ءُ ماہ ءُ سال یکم جنوری 983 نوشتگ کرتگ ءُ ہمے رمز سند ءُ پجار کارڈ ءَ ہم نوشتگ انت۔ احمد وال مرچاں نوشکی ضلع ءِ بہرے، بلے چہ 2004 ءَ پیش احمد وال ءُ نوشکی ہر دو چاگے، بزاں چاغی ضلع ءِ بہر بوتگ انت ءُ ضلع چاغی برطانوی بلوچستان گوشگ بوتگ۔ یک زمانگے کہ انگریزاں 1896 ءَ تا 1996 ءَ چاگی ءَ 100 سال ءِ خاطرا چہ چاگی ءِ حاکم سردار سنجرانی ءَ پہ اجارہ ءَ زرتگ ات ءُ نوشکی اے ضلع ءِ بنجاہ بزاں ہیڈ کوارٹر ات۔ احمد وال بندپتری ردا یک چارراہے بوتگ ءُ ایشی ءِ کستیں روٹکی نیمگا پہ کلات ءُ مستونگ ءَ راہ شتگ ءُ روکپتی کستیں نیمگا چاگے ءُ رود بزاں اوگانستانی بلوچستان ءِ راہ، قطبی نیمگا شوراوک ءُ کندیار ءِ راہ ءُ زرباری نیمگا ہاران، دالبندین ءُ ایرانی بلوچستان ءِ نیمگا راہ درکپتگ انت۔ ادا بلوچی ءُ براہوئی زبانانی کستیں ملائی بزاں نیامی دور ءِ نامداریں شاعر پکیر قیصر خان پکیرزئی، بلو، بشام، پکیر شاہ دوست پکیرزئی، شفیع خان سمالی، حاجی فتح محمد سمالی، زلیخا جان جمالدینی ءُ دگہ بازیں لبزانکی ہستی کستیں پیداک بوتگ انت۔ وحید عامر ءِ کستیں کماش ءِ نام واجہ محمد گل انت ءُ آئی ءِ سیالی چہ بلوچ راج ءِ سمالانی تومن ءِ سید زئی ٹکا بوتگ ءُ آئی ءِ ماس بزاں بانکیں مات کستیں جمالدینی تومن ءِ کستیں پہلوان زئی ٹکا انت۔ محمد گل ءِ پنچ زہگ بنت، واجہ وحید عامر ءِ کماش ءِ کہ اشانی تہا سے بچک بزاں واجہ وحید عامر بلوچ، اللہ گل خاموش ءُ حفیظ ہمراز ءُ دو جنک بنت کہ اولی چہ وحید عامر ءَ مستر انت ءُ دومی چہ اللہ گل خاموش ءَ کستر ءُ چہ حفیظ ہمراز ءَ مستر انت۔ وحید عامر ءِ پس ءِ کہول بندر ءَ بلوچستان ءِ جہلوان ءِ دمگ ءَ چہ ہپت پشت پیش لڈ ءُ بار کنان ءَ نوشکی ءَ اتک ءُ جہمنند بوتگ انت۔ وحید عامر ہر کدیں کہ ہوشی بیت، بزاں آ کستیں بالغ بیت، گڑا بلوچی ءُ براہوئی ءِ کوہنیں لبزانک آئرا گس ءِ تہا رسیت۔ گیدی شاعری، اہدی شاعری، گیدی قصہ، چاچ ءُ بتل ءُ دگہ دگہ آئی ءِ گس ءِ زینت بنت۔ بزاں آئی ءِ گس ءِ تہا گوشگ ءُ گوشدارگ بنت۔ پرچا کہ وحید عامر ءِ پس ءُ ماس دوئیناں اہدی ءُ گیدی لبزانک ءِ مزنیں بہرے یات بیت ءُ پدا آئی ءِ وش نصیبی ایش انت کہ آئی ءِ پس کماش براہوئی بولی کنوک بلوچ بزاں سمالاڑی یے بوتگ ءُ ماس بلوچی بولی کنوک ءُ جمالدینی یے۔ بزاں وحید عامر ءَ بلوچ راج ءِ ہر دو مزنیں زبان لوگ ءِ تہا کہ استیں رسنت۔ او چہ ہمدا ہمے زبان ءَ ہیل کنت، لبزانک ءِ نیمگا کیت۔ چوناہا تیوگیں نوشکی ءِ تہا ہمے وڑ انت کہ کسے ءِ ماس بلوچی بولی کنوکے، گڑا پس براہوئی بولی کنوکے۔ و اگاں پس بلوچی بولی کنوکے، گڑا ماس براہوئی کستیں بولی ءَ کستیں گپ جنت۔ چونکہ بلوچی زبان ءِ راجی و سرشاعر کستیں واجہ میر گل خان نصیر ءِ باروا اگاں ما گپ بجنیں، گڑا آئی ءِ پس مینگل و براہوئی بولی کنوکے، گڑا آئی ءِ ماس بادینی و بلوچی کستیں بولی کنوکے بوتگ۔ و بلوچی زبان ءِ شاہنویس منیر احمد بادینی کہ آئی ءَ سدا چہ برز کستیں ناول نبشتہ کتہ، اے بلاہیں شرپے پہ بلوچی ءِ ہاترا۔ آئی ءِ پس بلوچی بولی کنوکے و بادینی بوتگ، گڑا ماس ئے براہوئی بولی کنوکے، مینگلے، و واجہ میر گل خان نصیر ءِ گوہار بوتگ۔ گوشگ ءِ مول و مراد ایش انت کہ نوشکی ءَ 90 درسد ءَ گیش مردم بلوچی و براہوئی دوئیں زباناں پہمنت و گپ جت کن انت۔ وحید عامر وتی وانگ ءِ بندات ءَ 990 ءِ سال ءَ چہ گورنمنٹ پرائمری اسکول کلی شیر خان جمالدینی ہلک ڈیڈار ءَ کنت کہ چہ احمد وال ءَ روکپت زرباری نیمگ ءَ کم و گیش 10 کلومیٹر دور انت، بلے پدا پرائمری، مڈل و میٹرک ءَ چہ گورنمنٹ ہائی اسکول احمد وال ءَ پاس کنت۔ آئی ءِ کماش مالدار و بزگرے بوتگ۔ بلے ہر کدیں کہ وحید وانگجاہ ءَ وانگ ءَ بیت، گڑا آ پیر و بیمار بیت، بزاں اے کماش پیر و بیمار بیت و کار و روزگار کنگ ءِ وسی نہ بیت۔ چہ ہمے مجبوری ءَ نہ دہ بزاں میٹرک ءِ زمانگ ءَ وحید ءَ بزگری، مزوری و تاں اے حد ءَ کہ اسکول ءِ گرماگ ءِ موکلانی وہد ءَ گوں موٹلاں اوگانستان ءَ پہ کلینری ءَ ہم روت۔ ستا کرزاں مئے اے وڑیں لبزانکی مردم کہ آ وتی نیزگاری ءَ وتی لاچاری نہ کن انت، آ جہد کن انت، آ محنت کن انت، لاپ ءِ خاطر ءَ وتی جہد کن انت، وتی لبزانکی کاراں دیما برگ ءِ ہاتر ءَ جہد کن انت۔ وحید عامر ہم چہ ہما ورناہاں یکے۔ آ روت کار کنت، وتی وانگ ءَ ہم دیما بران کنت۔ و انچو آئی کستریں براس کستیں اللہ گل خاموش کہ آئی ءَ تخلص منی کستیں زرتہ، آ ہم ہے سکیں جاوراں گوزیت۔ انچو ہائی اسکول احمد وال ءَ ہم ہاسیں وانگ نہ بوتگ۔ یکے وا علاقہ ءِ مردم گیشتر کستیں ہا بزگر، گونڈیں ملازمت کنوک، پوریا گر و مزور بوتگ انت و آہانی زہگ ہم گوں آواں دست کمک بوتگ انت و دومی نیمگ ءَ وانگجاہ ءِ اسٹاپ ہم کم بوتگ، بلے میٹرک کنگ ءَ پد چہ گریبی ءِ دست ءَ وحید وتی وانگ ءَ ریگولر برجاہ داشت نہ کنت۔ گڑا ایف اے، بی اے ءِ چکاساں پرائیوٹ پاس کنت و رندا بلوچی زبان و لبزانک ءَ وتی ایم اے ءِ چکاس ءَ ہم پرائیوٹ پاس کنت۔ 23 فروری 2007 ءَ وہدے کہ آئی ءِ کماش چہ اے کوڑہیں دنیا ءَ سفر کنت، گڑا وحید ءِ لوگ ءِ جاور حال سک باز نگیگ بنت۔ اے وقت ءَ آئی ءِ جند و کستریں براس اللہ گل خاموش ءِ وانگ ءِ دور بیت، بلے گس ءَ دیما برگ ءِ ہاترا بزگری و مزوری ءَ آ کستیں مجبور بنت۔ ما گندیں کہ وحید عامر یک وتی پوریں آئی ءِ کہ ہی ورنائی ئیں دور ئیں زمانگ ئیں، آ نہ بلکیں وت جہد کنت، محنت کنت، آ وتی کستریناں ہم سکین ءَ دنت و آہانی کمک ءَ کنت، آہانی مدت ءَ کنت۔ اگاں ما وحید عامر ءِ کستیں لبزانک ءِ نیمگ ءَ آہگ ءِ گپ ءَ بجنیں، اے کستیں 999 و 2000 ءِ زمانگ انت کہ آ نہمی و دہمی کلاس ءَ کستیں نودربرے بیت و آئرا لبزانکی حب و شوق گوں براہوئی زبان ءِ نامداریں شاعر غمخوار حیات ءَ کستیں ہمے شوق کستیں اے دچار کنائینیت۔ و آ وحید عامر ءَ بزاں غمخوار حیات کستیں وحید عامر ءَ سرپدی دنت کہ نوشکی ءَ راسکو ادبی دیوان ءِ نام ءَ مئے یک لبزانکی گلے است و تو ہم بیا ہمیشی ءِ باسک ببو۔ گڑا غمخوار ءِ سکین و راہشونی ءِ سرا آ راسکو ادبی دیوان ءِ باسک جوڑ بیت۔ آ زمانگ ءَ راسکو ادبی دیوان ءِ کستیں نوشکی ءَ ہمک یکشنبہ ءِ روچ ءَ ہپتگی مراگش گل ءِ کستیں بنجاہی کارگس بلوچ بزاں ایرانی بازار نوشکی ءَ برجم دارگ بوتگ انت۔ و اود ءَ کستریں سنگتاں، مستریں سنگتانی کستیں راہشونی ءَ نوکیں لبزانک ہیل کنان کرتگ۔ راسکو ادبی دیوان ءِ تہا آ زمانگ ءَ کفایت کرار بلوچی نوشتہ کنوکیں شاعر و لبزانتے بوتگ و آدگہ باسک گیشتر براہوئی زبان ءَ نوشتہ کنوک بنت، گڑا وحید عامر پہ زانت بزاں شعوری بنیاد ءَ فیصلہ کنت کہ من بلوچی زبان ءَ گیشتر نوشتہ کرت کنیں۔ و اے باروا گل ءِ مستریں سنگت ہم آئرا دلبڈی دینت۔ ہما زمانگ ءَ آئرا کیچ بالیچہ سرنکن ءِ بازار ءِ سنگتے بیت کہ نامی علی جان بیت۔ گڑا آ پہ وحید ء خاطرا چہ کیچ ء ہر وقت ء بلوچی ماہتاک، تاکبند و نورخان بزنجو، عارف بلوچ و دگہ کستیں بلوچی کستیں گشندہانی یا شاعرانی شعراں دیم دنت و پیت بنداں کستیں گشندہانی کیسٹاں نواراں کستیں دیم دنت۔ و وحید ماہتاک و تاکبنداں وانان کنت و پیت بنداں گوں گوشداران کنت و مشکل و گرانیں بلوچی لبزاں جتا نوشتہ کنت و ایر کنت و ہر کدیں علی جان ء دیم شال و احمدوال ء کپیت، یا وحید ء جند کیچ ء روت، یا گڑا چہ پی سی او ء علی جان ء لوگ ء کستیں لینڈ لائن ٹیلیفون نمبر ء گوں آئی ء حال احوال کنت و ہمے گرانیں لبزانی ماناہاں کستیں سوج کنت و وترا کستیں سرپدی دیان ء بلوچی زبان ء سرا وتی دسترس ء کستیں محکم کنت۔ 29 مئی 2003 ء راسکو ادبی دیوان ء مزن نامیں باسک شاعر و لبزانت کفایت قرار ء وتکشی کنگ ء پد، کفایت قرار ء بارو ء ما شمارا بگوشی کہ آ براہوئی ء کستیں باز یک جوانیں شاعریت و لبزانکی چست و ہیراں آ دائم ء گون انت۔ آ کستیں 29 مئی 2003 ء کستیں آ وتکشی کنت۔ گڑا چریشی ء پد گل ء تہا بلوچی زبان و لبزانک ء دیما برگ ء گیشتریں ذمہ واری کستیں وحید عامر ء کوپگاں ایر بنت۔ 5 اگست 2003 ء بلوچی زبان ء طوطی الہان و وحید عامر ء دلدوستیں گشندہ استاد نورخان بزنجو بیران بیت و آئی ء بیرانی وحید عامر ء سرا جذباتی وڑا اثر دور دنت۔ آ زمانگا نوشکی ء کستیں میوزک سنٹراں مکرانی گشندہانی پیتبند و ویڈیو یا سی ڈی کس ء پہ بہا کنگا ایر نہ کرتگ انت۔ بوت کنت کہ گالوارانی فرق بوتہ و یکے دومی ء سرپد بوگا جنجال بوتہ، بلے وحید عامر ء یک بلاہیں کردے استیں کہ آ کستیں یک شریں رولے پلے کنت۔ آ زمانگ ء کستیں گیشتر رخشانی بلوچی گالوار ء گشندہانی پیتبند کستیں اودا بہا کنگ بوتگ انت، بلے آ وحید ء گیشتر دوست نہ بوتگ، آئی ء تب ء نہ کپتگ، آنی وتی یک تبے بوتگ، پرچہ کہ آنی طرز و شعر گیشتر وحید ء گوشتگ کہ گیگان بوتگ، نقل بوتگ و پدا شعرانی تہا ہما شعری و لبزانکی برزی و جہلانکی نہ بوتگ کہ ہر کجام مکرانیں گشندہانی پیتبندانی تہا بوتگ۔ گڑا مکرانی پیتبندانی گرگ ء ہاترا کستیں زر آئی ء مچ کتگ و آران ء شتگ و چہ ہمودا گپتگ و ہاورتگ و گوش داشتگ۔ 2003 سال ء اولی رندا کستیں یہ بلوچی سوتے عالم جان بلوچ، آئی ء یک سوتے عالم جان بلوچ وتی پیتبندی ء تہا کستیں ریکارڈ ء گوشیت۔ اے بابت ء وحید عامر گوشیت کہ اے گپ راست کہ عالم جان آ پیمیں گشندہ یے نہ بوتگ کہ آ بلوچی ساز و زیمر ء شعوری وڑا دیما برگ ء ہاترا گشندہی کرتگ و نہ منی شعری و ازمی بالاد کستیں برز بوتگ، بلکہ من آ زمانگ ء بلوچی شاعری ء پڑا کستیں گوکو کنوک و نوک باہندیں شاعرے کستیں بوتگ۔ بلے اے گپ ء من ہچبر انکار کرت نہ کنیں کہ عالم جان ء گشندہی ء سوب ء منی پرشتگیں شعرانی گوشگ ء پد منی لبزانکی حب و شوق ء یک کستیں مزنیں ردومے زرت۔ کسانیں کسانیں چیزاں آ مردم ء دلبڈی دینت، انچو کہ وحید عامر ء کستیں دلبڈی رسی و ایشی ء کستیں حب واہگ گوں بلوچی زبان ء یک شیدائی ء چہ کستیں کم نہ کہ آ بلوچی ء کستیں گشندہانی نواراں پیتبنداں بیاری تو وتی دمگ ء کستیں آہاں میوزک سنٹراں ایر بکنت کہ تاکہ آہاں مردم براہوئی ہواری ء اش ہم گوش بدارنت۔ 2004 ء واجہ فاروق بلوچ و کامریڈ واحد بلوچ ء ماہتاک بلوچی لبزانک حب ء وحید عامر یک کاگدے نبشتہ کنت و نوشکی ء جاگیری ء ہاترا دستبندی کنت۔ آ کستیں جاگیر نامینگ بیت و ہر ماہ ماہتاک بلوچی لبزانک ء تاکاں نوشکی ء لوٹائینیت و آہاں بہا کنائینیت و بلوچی وانوک پٹیت۔ وتی تاکاں بہا کنت و پدا ہمے زراں کہ استیں بینک اکاؤنٹ ءَ را دنت۔ ہمے زمانگ ءَ آ گوں بلوچی زبان ءِ کوہ بالادیں لبزانت و گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول نوشکی ءِ پرنسپل واجہ سلطان نعیم کیسرانی و ڈگری کالج نوشکی ءَ بلوچی ءِ استاد پروفیسر محمد یوسف مینگل ءَ دچار کپیت۔ گڑا اے ہر دو واجہ آئرا کہ استیں دلبڈی و راہشونی دینت و وحید ءِ بلوچی زبان و لبزانک ءِ حب و واہگ کہ استیں گیشتر ودین انت آہانی دلبڈی۔ آ 2010 ءَ سید ہاشمی ریفرنس کتابجاہ ملیر کراچی ءِ رابطہ کار بلوچی زبان ءِ دردوار شہید استاد صبا دشتیاری ءِ پرمان و راہشونی ءِ سرا انسائیکلوپیڈیا بلوچستانیکا نوشکی انکین ءِ باسک جوڑ کنگ بیت۔ واجہ صبا نوشکی انکین ءِ کارمستر اردو زبان ءِ نوشتہ کار و کالم نویس غلام مصطفی ماندائی ءَ نامینیت۔ بلے آ کہ استیں نان ایکٹیو مردمے بیت، آ کہ استیں کار کرت نہ کن آ وڑا۔ پمے ہاترا انسائیکلوپیڈیا بلوچستانیکا نوشکی انکین ءِ یک و دو مجلس ءَ پد دگہ مجلس نہ بیت۔ عامر 2009، 10 ءَ کہ استیں بلوچی سرٹیفکیٹ کورس ءِ وانگ ءِ ہاترا چہ احمد وال نوشکی ءَ کہ استیں کراچی ءَ کئیت و سید ہاشمی ریفرنس کتابجاہ ملیر ءَ داخلہ زوریت۔ باقاعدہ کہ استیں وانیت بلوچی۔ واجہ صبا دشتیاری آئرا کتابجاہ ءِ مہمان گسا پہ دارگ و جلگ ءِ ہاترا دنت و آئرا کراچی ءَ روگ، نندگ و وانگ ءِ ہاترا آزاد فاؤنڈیشن ءِ ایگزیکٹیو ڈائریکٹر واجہ زاہد مینگل مزنیں مالی کمکے آئی ءَ کنت۔ بلوچی بنگیجی و بلوچی سرٹیفکیٹ کورس ءِ کلاساں کہ شالا ہم بیگا اتنت، بلے وحید ءِ گوشگ انت کہ من اے کورس ءَ پہ سندے گرگ ءِ ہاترا نہ بلکیں بلوچی زبان و لبزانک ءِ سرا وتی دزرسی گرفت ءَ مھکم کنگ ءِ ہاترا وانگ لوٹتوں، پمیشا من شال ءِ بدلا مزن شہر کراچی ءَ شتوں و منا اودا روگ ءِ پائدگ اے بوت کہ من گوں واجہ صبا دشتیاری، واجہ ملا غلام رسول کلمتی، استاد ایوب قاسم ءِ وڑیں کوہیں کلاتانی ساہگا ونتوں۔ کتابجاہ ءَ رو آ کت۔ وحید عامر چہ 2002 و 2003 ءَ تاں سے چار سال ءَ راسکو ادبی دیوان بلوچستان ءِ نوشکی انکین ءِ احوال کار و کمک کارگشاد ءِ اگدہاں گچین کنگ بوتگ و اے کار کتگ و دیوان پہ بلوچی و براہوئی زبان و لبزانک ءِ کاراں کہ استیں آئی ءَ دیوان کتگ و زبان ءِ دیمرئی ءَ کار کتگ۔ 2009، 10 ءَ و 2011، 12 ءِ ہاترا آ دو وار راسکو ادبی دیوان بلوچستان ءِ بنجاہی احوالکار، کارگشاد گچین کنگ بیت و سال 2013، 14 ءِ ہاترا راسکو ادبی دیوان بلوچستان ءِ بنجاہی کماش بزاں مرکزی چیئرمین گچین کنگ بیت۔ راسکو ادبی دیوان بلوچستان ءِ بنجاہ مرکز نوشکے بوتگ و نوشکے، دالبندین، نوکنڈی، سائندگ، شال و گرگینگ آئی ءِ انکین بزاں زون بوتگ انت۔ وحید عامر ءِ اگاں ما لبزانکی کرد ءِ باروا گپ بجنیں تہ آئی ءَ رخشانی دمگ ءَ بلوچی و براہوئی زبان و کوہنیں لبزانک ءِ بازیں ردانکی و شاعری بہرے نز آورتگ۔ اے باروا تنیگا آئی ءِ ہچ کتابے کہ استیں چاپ و شنگ نہ بوتگ۔ البت آئی ءِ یک کتابے پکیر قیصر خان پکیرزئی ءِ زند، ازم و بلوچی و براہوئی شعر و شعرانی پژدرانی سرا سرجم انت۔ انچو یک کتابے شفیع خان سمالی و حاجی فتح محمد سمالی ءِ زند، ازم و بلوچی شعر و شعرانی پژدر ءِ سرا سرجم و ہیر انت۔ دگہ کتابے کہ استیں آ رخشان دمگ ءِ بلوچی و براہوئی نیم عہدی دہر ءِ شاعرانی زند، ازم و شعر و شعرانی پژدر ءِ سرا ہم تیار انت۔ یک کتابے رخشان دمگ ءِ بلوچی گیدی قصہ و دگہ یک کتابے براہوئی گیدی قصہانی سرا جریدگ انت۔ آئی گوشگ اش انت کہ لبزانک ءِ تہا رجانک ءِ سک مزنیں ارزشتے و بلوچ راج ءِ وتی دو مزنیں زبان بلوچی و براہوئی ءِ کوہن و نوکیں لبزانک باید انت کہ ما یک آدگرا رجانک بہ بنت۔ و وحید عامر ءَ کہ استیں یک باز مزنیں جہدے کتگ کہ آئی ءَ گل خان نصیر ءِ بلوچی شاعری ءَ باز مزنیں کچے ءَ براہوئی زبان ءَ کہ استیں شعری بزاں منظوم رجانک کرتگ۔ چہ آئی ءَ ابید آئی ءَ سید ہاشمی، مراد ساحر، عطا شاد، مبارک قاضی، منیر مومن، میر عمر میر و دگہ بازیں شاعرانی کہ استیں بلوچی شعر ماں براہوئی ءَ کہ استیں رجانک کتگ انت۔ و وحید عامر ءِ کہ استیں اے جہد، اے لبزانکی کرد کہ استیں ستا کرزی و انگت ءَ کہ استیں آئی پڑا کارا انت۔ شرپنداں، وحید عامر ءِ باروا کہ استیں اے سرجمیں پٹ و پول کہ استیں کتگ ات۔ آ مئے یک لبزانکی گل ءِ ساچشت ادبی چاگرد، اے ہمائی ءِ منت ءَ کہ استیں من شمئے دیما شنگ و تالان کت۔ و شما اگاں مئے چینل تنیگت سبسکرائب نہ کت، تہ انشاءاللہ ما سبسکرائب بکنت۔ آؤکیں مراگش وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیت، باقی آوان دے میار باو۔ ہسٹری میکر بلوچی۔